¿Kijtosneki ni miakin masewalmej? ¿Kenke tlawel intlawejchiwaj? ¿Tlen ipampa inkitlatelwiaj ni tlakatl? Tla ax eliskia se tlatepasolojketl, ax timitswalikilijtoskiaj. Tojwanti tijpiaj se tlanawatili kampa kijtowa moneki mikis, pampa motlatelwi eli ikone toTiotsi. Ni Nazareno kijtowa eli itlanawatijka Roma wan itemakixtijka altepetl. Kintlalnamiktia masewalmej kenikatsa ma momanawikaj, yeka moneki mikis. Nijtlatsintokilis tla kipia itlaixpanol. Sintla nijpantilis, nikitas kenik nijkawas. Tlakatl, ¿tlen ipampa mitstlatelwiaj? ¿Nelia melawak tieli tiintlanawatijka ne judíos? ¿Tikijtowa ka motlanekilis o sekinok mitsyolmelajtokej? ¿Na nieli nijudío? Mochampoyowaj wan tiotlamokwitlawiani ipan moaltepe mitstemaktiliaj ma nimitstlatsakwilti. Kijtowaj tieli titlanawatijketl. Xitechilwi, ¿tlen tijchijtok? Ta tikijtowa ke na nieli nitlanawatijketl. Notlanawatijkayo ax iwikal ken ni tlaltepaktli. Intla notlanawatijkayo eliskia ken ni tlaltepaktli, notlatokilijkawa nechmanawijtoskiaj keman nechitskijkej. Wajka, ¿ta tieli titlanawatijketl? Na nieli nitlanawatijketl, yeka nitlakatki, pampa niteyolmelawa tlen kwali kamanali. Tlen kitokilia kwali kamanali, kikaki nokamanal. ¿Tlake kijtosneki nopa? Nijtlatsintokilijkia ni tlakatl wan ax nijpantili yon se itlaixpanoli tlen ipampa nijmiktis. Timitsyolmelajkejya, eli itlanawatijka Roma wan itemakixtijka altepetl. Kinawatia masewalmej kenikatsa ma momanawikaj. Yajkia nochi tlali Galilea, Judea, kampa kiyolmelawato itlalnamikilis. Nelia tlatepasolowa wan moweyichiwa ika tlaneskayotl. ¿Ax tlen titlanankilia? ¿Ax tijkaki tlen ipampa mitstlatelwiaj? Nechwalikilijkej ni tlakatl wan kinekij ma wel nimosenkawa. Nelia ax nijpantili yon se itlaixpanoli tlen ipampa nijmiktis. Nijtlatsakwiltis se tlalochtli wan teipa nijmalakanis. Tlamokwitlawiani, xijwikakaj wan xijtlatsakwiltikaj, xijwijwitekikaj. Nelia techkwesiwilti ikamanal. Ma tijkentikaj se yoyomitl chichiltik, kejya nesis se tlanawatijketl. Tla nelia technexchiwili se tlaneskayotl, kej tlen kichiwili ne tlayakanka. Xijkawakajya, pampa ya inkitlaijiyowiltijkejya. Tla eli se tlanawatijketl, moneki tijtlalilisej se kwayawali. Ni itstok ni tlakatl. Tlamokwitlawiani, xijwalikakaj nopa tlen weyi tlaixpanojtok, Barrabás. Amo xijneltoka intlalnamikilis ne judíos, pampa yajwan kikokoliaj ni tlakatl. Ni nelia kwali tlakatl. Na nitemijki ni tlayowa wan nelia nijmatia ika ni masewali. Ax welis tijtlatsakwiltis se kwali masewali. Nechilwiaj, nechilwiaj nechtlatelwisej ika César tla ni tlakatl ax nijsenkawa kej se nitlanawatijketl, wan nechkixtilisej noteki. Nojkia motoyawas yeso tiopakamanalojkemej ipan ni tlali. Simón kinmikti achiyok kej sa tojwanti. Altepetl Judea, kwali inkimatij tijpiaj se tlanawatili ipan ilwitl Pascua. Tijmakixtiaj se tlen tikitskitokej. Kwali inkixmatij se tlen welos tikinonkalakijkej, se tlen nelia temiktijtok. Barrabás, nikan inkipixtokej. ¿Ajkeya inkinekij ma tijmajkawakaj? Xijtlapejpenikaj. ¡Barrabás, Pilato! ¡Xijmajkawa Barrabás! ¿Jesús, tlen kijtowa eli intlanawatijka judíos, o Barrabás, ne tlachtejketl? ¡Barrabás! ¡Xijmajkawa Barrabás! ¿Tlake inkinekij ma nijchiwili ni intlanawatijka judíos? ¿Tlake tlaixpanoli kichijtok ni tlakatl? Intla tijmalakani ni tlakatl, ax tieli itlatekipanojka César. Tojwanti ayok tijnekij seyok tlanawatijketl, san César. Ax welis nijtlatsakwiltis, pampa ax nijpantili yon se itlaixpanol. Na ax nopampa toyauis ieso ni xitlauak maseuali. Nepa imojuanti ika imotlanauatijkayo. Ma toyaui ieso topani uan ipani tokoneuaj. ¿Tlen tikijtoua ika nochi kamanali? Na tinechnankilia. ¿Ax tijmati tlan nijpixtok se tlanauatili? Ueli nimitsmalakanis o nimitstemaktilis ma mitsmiktikaj. Yon se tlanauatili ax tijpixtoskia intla ax ualaskia ipan eluikapa. Nimitsilia, ajkia kipia ueyi itlajtlakol ipampa nimikis. Ni itstok imotlanauatijka. Tojuanti ax tijpiaj seyok tlanauatijka, san César. ¿Imotlanauatijka nijtlatskiltis ipan kuamapeli? Xijchiuakaj tlen kuali. Xijtlatskiltikaj ipan kuamapeli. Uan xitlajkuilokaj, xikijkuilokaj tlen melauak. Uan axkuali kichiuilia, xikijkuilokaj: Jesús Nazareno, intlanauatijka judíos. Axuelis tikijkuilos nopa. Tikijkuilos: ya kiijto eli intlanauatiani judíos. Tlen nikijkuilo moijkuilojtok, axuelis mopatlas. Notlamokuitlauijka, xikinpachichiuakaj uan xiyakaj neka uejkapa. Tlamachtijka, mochiua tlen techyolmelajki. Na nimitsneltoka, axkema nijkauas iselti monana. Ta sampa tiualas ika tojuanti. Noteko, ¿kenijki nimitstlachilia intla axaka tikixpanotok? Ta titoteko, tiikone Totiotsi. Notlasojkone, axkema titlachilia. Mochiua itlaneltokilis totata. Nopilkone, ximotemachi ika yajatiketl. Ma tijpaleuikaj ni touampo. Nouampo, ax nimitsixmati, san nikita moxayak, nelia kuali monemilis, nikonijiyouis se tlalochtli motlaijiyoualis. Notlamachtijka, ta tijchikajki nokone, xikilnamiki kuali. Na nochipa nimitstlaskamatilis tlen tijchijtok ika na. Na nimitschias pampa sampa tiualas. Noichpoka, ta nochipa tiitstos nouaya uan titeyolmelauas notlajtol, uan nimitsilia nochipa maseualmej kilnamiktosej ni tlaiknelilistli. Noteko iuaya monana, ta tiualas, nimitschias pampa sampa tiualas, totlayekanka. Sexta estación, la Verónica limpia el rostro de Jesús. Te alabamos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz Tlamachtijka, ¿kenijki nimitstlachiuilia? Ta tijpia kamanali tlen nochipa kipia yolistli, ta tieli noteko, ta titlatlanis. Ma miki, ma miki, chipa ki komeli. Ta tiuelis timomakixtis, ta tijpia iyajatilis Totiotsi, ta titechmakixtis. Notlamachtijka, ¿kenke mitstlatlapochilia? Amo xichokakaj nopampa. Xichokakaj imopampa uan ininpampa imokoneuaj. Tiitstosej amouaya nochipa tonal, ta tijpia totlaneltokilis ika ta, ta titlanauatis uan timoyolkuis ken titechyolmelajki. Nonana, notlasojnana, nopone tijpia mokone. Juan, nopone tijpia monana. Notata, Totiotsi, ¿kenke tinechmakajtok? Xijkauakaj, tikitasej intla ualas Elías kimanauiki, uajka timitsneltokasej. Notata, nijtlalia notonaltsi ipan momapa.